Халкъан ненан мотт цуьнан дахаран хазна ю. Тахан вай даьхкина нохчийн литературан уроке. Ӏуьйре дика хила, Кайпа Насрудиновна. Кайпа, ахь берашна нохчийн мотт хьоьху дикка хан ю, тахан суна а лаьара сайх муха хьехархо хир ю хьажа хьан пурбанца. Асет, дика ду, нохчийн мотт хьеха лууш хьо яьлла, хӀунда аьлча таханлерчу вайн заманахь кегийрхой цхьа мелла юьстах лаьтташ санна хета суна айса бечу балхаца. Нохчийн мотт атта бац, цу маттахь бераш хьеха школехь бохург атта дац. Хьехархо нохчийн мотт хьоьхуш велахь, оьрсийн мотт велахь, математика, бен дац, бераш деза деза. Нохчийн меттан хьехархо къаьсттина шен куц а, кеп а шатайпа хила дезаш ду. Цуьнан духар, берашна хьалха и дӀахӀоттар, массо а хӀума тергалдо цара. Ткъа вайн мотт хаза бийца хаа безаш бу. Хазахета суна тахана и хьеха школе кегийрхой. Оцу хьехархочун балхах лаьцна байташ цкъа а йиц ца ло суна. Хьехархо, хьан дахар ца хилла бахамца дестуш, и хилла оьздачу гӀиллакхийн болх, иштта яздо Закриева ПетӀамата. Хьан дахар а хуьлийла иштта оьзда цу берашна хьехарехь. Кайпа, хьоьх со кхетта хьуна, Дела реза хила хьуна, тӀаккха пурба ло ахь суна хӀара урок дӀаяхьа. Дера ло, Асет, пурба муха ца ло, вайн мотт безаш, и хьеха хьаеанчу къона хьехархочунна. Дала аьтто бойла иза. Дела реза хила хьуна. Дешархой, шу массеран а Ӏуьйре дика йойла. Сан цӀе Ася ю, хӀара урок, Дала мукъалахь, цхьаьна дӀахьур ю-кх вай тахана. ХӀинца суна хаа луур дара, аша тӀаьххьара Ӏамийнарг муьлха яздархо ву, цуьнан муьлха произведени Ӏамийна аша. Иза вай хьоьга олуьйтур ду, алал тхоьга. Оха тӀаьххьара Ӏамийра Ахмадов Ӏумар Ахматович бохучу яздархочо язйина дийцар «Къонахалла». ХӀинца суна хаа луур дара, шуна нохчийн мотт дукха безий? ТӀаккха хьан юьйцур яра суна нохчийн маттах лаьцна цхьа хаза байт? Мурад, дош хьоьга ду. Со вина Кавказан ломахь, къоьжачу баххьашна юххехь, аьрзунийн баннашна лулахь, нанас со кхийра берахь. Цигахь сан набарна товжош, цо олу аганан илли, декар дог хьостуш довха, сан ненан маттара илли. Цу иллин дешнашца гора даймехкан исбаьхьа суьрташ, маршоне, даймахке безам вай дайша къийсамехь гайтар. Бекалахь, ненан мотт, тахна, дуьнене машаре кхойкхуш, лаьтта тӀехь къинхетам, нийсо, вошалла, ирс, машар кхайкхош. Мурад, Дела реза хила хьуна, ахь байташ къаьсттина хаза а йийци, ваха а мегар ду хьуна. ХӀинца суна хаа луур дара, кхин муьлхачу яздархочун произведенеш Ӏамийна аша, хьан эр дара? Вай тӀаьххьара йийцина байт, иза Арсанукаев Шайхис язйина байт «Баьпкан юьхкар». ТӀаккха, София, хӀун хазахийтира хьуна оцу байташ юккъехь, стенца бара цуьнан чулацам хаза? Цу чохь суна хазахетарг, Арсанукаев Шайхис оцу баьпкан юьхкан сий ларде, баьпкан юьхк охьа ма кхийса, цунна бен доцуш тӀехь ма довла бохуш, оцу байт чохь дийцар хазахийтира суна. Дела реза хила, София, ахь дика элира, ваха. Кайпа, иза берашка хаьттича хуур ду-кх вайна. Делахь хоттур ду-кх вай, дийцал, бераш, муха хийтира шуна вай урок? Кайпа, суна тахана хии, нохчийн меттан хьехархо хила атта доций, хьуна Дела реза хила суна хӀара аьтто баларна. Массарна а хила реза Дела, Дала аьтто бойла. Бераш, шуна а хила Дела реза, нохчийн матте болчу безам хӀора денна чӀагӀлойла шу. Тахана суна хии, нохчийн меттан хьехархо хила атта доций. Доьзалехь нохчийн мотт бийца цкъа а дастаме ма хетийла вайна, ша довхачу ялхо чу боьжча хин тӀадам санна, кхехкийла вай дегнаш нохчийн матте болчу безамца.